कि आपां ने नी आपणी खुद री गलतियां झांक'र आपां ने देखणो पड़ी, क्योंकि आपणी गलतियां तो हेजू ही पड़ी है। हेर आपां तो काट खिरोद ई करता ही रेवां, थारी मारी। हेर दूजोड़ा ने केवां के भाई इरी गलती है, ओ आदमी एड़ो है, ओ हक रो कोनी। तो एक समय में कई के राजा साहब हा, राजा साहब कई के शिकार करने निकलिया। राजा साहब शिकार करने निकलिया तो शाम ताई राजा साहब ने कई के पाणी नी मिलियो और गोतो पड़गो, मतलब रस्तो भटकगा। एर शाम ताई घरे आया, अंधारो रात पड़गी। तो राजा साहब घरे आय ने आपरा घरां ने कियो के आज तो कोई मने हमालियो ही कोनी, आज तो मैं के मर जातो, के आज एड़ो दिन हो के तीरां मरगो प्यासो, सुबह हूं शाम ताई पाणी नी मिलियो, अन्न तो घणो रेवे है, रस्तो भी भटकगो के। तो कने कई के नी बे पाड़िया भाई ऊबा रे नी, तो आपो आपरी हेंग जमावे। तो बे हाली बालदी कने ऊबा जको कियो के राजा साहब, के थाने सुबह सुबह थे निकलिया नी, जणे थाने के दर्शन कीरा रिया है, के हामो कुण धक्यो थाने? तो बे राजा साहब है फट आपरो दिमाग ने घुमायो, घुमाय ने कियो भाई मने बो फलाणो फलाणो आदमी धक्यो के आ सुबह हामो। तो कियो जणे थाने, जणी तो के पाणी नी मिलियो सुबह हूं शाम ताई, बीरा दर्शन है जको खोटा रिया के। थाने तो पाणी नी मिलियो और बीरा दर्शन कर लोग निकले नी कोई दूजोड़ा, जको के पाछो जीवतो ही कोना आवे के। के है कई? तो के राजा साहब तो आदेश देवे नी, तो हर कोई ने भाई के आदेश देवे तो कोई हूली माते चाढ़ सके और फांसी माते ही चाढ़ देवे। तो बे राजा साहब है जको बे हाली बालदियां ने कियो के भाई जणे एड़ो आदमी नगरी रे मांयने, जण बो कई काम रो, के बीने सा पकड़ ले'र आवो न बीने तो के फांसी री सजा हुणाई दो के। तो बे हाली बालदी गया। बी गरीब आदमी हो, बो तो गरीब आदमी ने लावणे वास्ते बीरे घरे गया, बीने पकड़ और बीर रिया। तो बो गरीब आदमी कियो रे भाई, मने ले जाओ कटे हो? है जको बात तो बताओ। कियो कटे काई ले जावां, थने जको फांसी रे ही के, जको राजा साहब बुलावे, बटे फांसी माते ले जावां। कियो भाई मैं कई गुनो करियो जको मने फांसी री सजा मिली, मैं कई एड़ो गलती कर दी जको राजा साहब रे मने फांसी माते चाढ़ी के? कियो बो तो भाई माने ठा कोनी, माने तो राजा साहब आदेश करियो और माने तो ले जाणो है, तने फांसी माते चाढ़णो है। तो बो गरीब आदमी कियो आज तो मौत आई जका नी के खैर नी है। एर आपां कोई गुनो ही कीं कोनी करियो। कियो मने है जको कोई बात तो बताओ। तो कियो के बात के तू राजा साहब ने सुबह सुबह हामो धक्यो, जको बीरा राजा साहब रा के हुगन खराब रेगा, के जको हूं थने फांसी देवी। तो बो लाई गरीब आदमी हो, बो गयो। जाय'र बो बीने कियो भाई कई कोनी, के मने फांसी री सजा तो देवो। बो कियो मौत आपणी वैसे आई गी, बचां हां कोनी, जीवां हां कोनी। हेर के एक बार मने राजा साहब हूं तो मिलाई दो। तो बे हाली बालदी कियो भाई वैसे ईरी मौत तो है, आज इने फांसी माते चाढ़ी है, ने एक बार लास्ट इच्छा ईरी, राजा हूं मिलाई दां के। तो बे जाय हाली बालदी राजा साहब ने कियो कि राजा साहब, थे कियो जको बी आदमी ने ले तो म्हे आयगा और फांसी माते चाढ़ां। बो तो कियो भले मने फांसी माते चाढ़ दो, हूली माते चाढ़ दो, पण बीरे एक लास्ट इच्छा है के। कियो कई? के बो के मैं राजा हूं के मिलणी चाऊं के। तो मने के राजा साहब हूं मिलाई दो। तो राजा साहब कियो कई कोनी भाई, के लियावो, मिलाई दो। बो बी गरीब इंसान आदमी ने ले आया बे हाली बालदी राजा साहब कने। राजा साहब कने लाया। बो कियो मरणो तो वैसे ही है, फांसी तो आपणे वैसे ही दे देई, जीवां हां कोनी, पर है जको बात आपां ही केई दां। तो राजा साहब ने कियो के राजा साहब। के हाँ। के मारा तो दर्शन करे नी, जकां ने के शाम ताई रोटी ज कोन मिले, हेर रस्तो ज के भटके। हेन मैं दर्शन करिया नी, जकां ने के आज मारी के आ मौत है, हेर आ फांसी री सजा रही के। के थे मारा दर्शन करिया नी तो थाने सुबह हूं शाम ताई पाणी ज कोन मिलियो, रस्तो भटकगा'र मैं ही तो बण दिन थाणा दर्शन करिया सुबह सुबह। तो आज मने आ है के फांसी री सजा रही के। क्यों तो मैं थाणा बण दिन दर्शन करूं, हेर क्यों मैं थाणे हामो धकूं, तो आज मने आ फांसी री सजा तो नी रेवती। तो बो राजो बी टेम रा तो गुस्सो आयो एक बार तो, कियो के आ बात कीकर केवे के तू, मैं तो राजो हूँ। कियो थे तो घणा ही राजा साहब हो, मैं गरीब आदमी हूँ, पण मारे नी थाणा दर्शन रेता नी, तो आज मारू तो आ फांसी हूं तो मैं टलतो, मने क्यों फांसी रेती, मारी क्यों मौत रेती। तो थाणा दर्शन करे नी, जकां ने के सीधी मौत हीज रेवे के। तो बो राजो है जको बी टेम रा आपरे खुद अफसोस करियो और खुद पाछो झांक कर देखियो के भाई, मैं तो ईरा दर्शन मैं करिया तो ओई मारा दर्शन तो ओई करिया है। मने तो सुबह हूं शाम तक पाणी ज कोन मिलियो अन इने जको मौत री सजा, फांसी री सजा मिली के। तो जण बो राजा साहब खुद होच्यो के मैं नी, मारी बुराइयां तो मने ही झांक कर पाछी देखणी पड़ी, के दूजोड़ां री बुराइयां देखणो काई रही, के मारी बुराइयां तो ई पड़ी रही। भाई बुराई तो मैं ही तो बुरो हूँ आदमी, तो मारी बुराइयां मैं तो देखूं ही कोनी, दूजोड़ा री बुराइयां देखूं, जण मने कदी के भगवान मिले। जको बात है भाई के आपरी खुद री बुराइयां खुद में देखो, पछे दूजोड़ा री बुराइयां देखो, के खुद में तो काट खिरोद के फलाणो एड़ो है, पूंछड़ो एड़ो है, ढींकड़ो एड़ो है, हेर मैं तो भले केड़ो ही हूँ, मारी बुराई मने दिखे ही कोनी। तो पहला आपरी बुराई देखो, पछे दूजोड़ा री बुराई देखो। तो जण केवे नी के भाई जदी भगवान मिले, खुद री बुराई तो देखां ही कोनी, पछे ई भगवान मिले, कदी ही कोनी मिले। तो भाई आपां खेत हीज हां बाय ने आयगा, बी खेत रे आपां हामो ही कोन देखां लावणी ताई, तो बीरे मांयने कई के नी के कदी आपणो मूंग निपजी, कदी आपणी फसल निपजी। आपां आपणे खुद रे शरीर रे हामो देखां ही कोनी, बी दूजोड़ा ने देखां, तो आपणी गलती महसूस नी करां, दूजोड़ा ने देखां नी, तो कदी आपणो शरीर के हुदरे कोनी।